Bonzour, mo apel Daniel Soliter, e anfet mo tousel, sa fer 35 an, e mo ena 35 an. E zordi mo pe rod enn dimoun ki pou kapav akonpagn mwa. Waya, waya. Ofet, mwa, mo ena sink frer e 10 ser. Mwa mem dernie. Dikou, mo mama zame pa'nn gagn letan okip mwa. Mo pa kone ki apel gagn kout savat, gagn kout sintir. Mo pa kone ki apel gagn felisitasion pou bon rezilta dan HSC, parski zame mo bann paran pa ti ena letan. Se pou sa ki azordi mo pe rod enn dimoun ki kapav akonpagn mwa, parski ofet personn pa kalkil mwa. Zame mo marse dan sime, mo dir bonzour, dimoun pa rekonet mwa, pa trouv mwa ditou. Mem kan mo sey, kouma dir, britaliz enn dimoun, dimoun la li krwar labriz. Mo transparan, mo dir wi. Wey, alo, wey, sa va? Non, ou'nn tap ar mwa! Mo isi! Ou'nn tap ar mwa! Wey, wey, sa va? Wey, sorry. Wey. Alo! Ou'nn tap ar mwa! Lontan, mo ti pey enn madam parski kas pa enn problem pou mwa. Ofet, mo CEO bann kilot Second Skin. Kilot Second Skin Company Limited, mwa mo'nn invante. Me donk, kas pa enn problem pou mwa. Me ki'nn ariv enn zour, mo ti anplwaye enn madam pou li bers mwa aswar, li fer mwa dormi. Li sant krapo kriye, anons lapli. Krapo kriye, anons lanwit. Dodo baba, dodo Alexis. To pe dormi la? Dormi? Dodo baba, dodo Alexis. Li ti fer tou bann zafer koumsa, li ti flank mwa enn bate kan mo pa lav vesel. Me sa pa pou lave sa, sa pa pou lave, sa pa pou lave sa. Oh, oh, oh. Li ti flank mwa enn kalot kan mo pa met mo soset dan masinn a lave. Sa ti fer mwa santi mwa kouma dir mo pe existe, ou konpran? Ou konpran? Me aster la mo pe rod enn dimoun, parski sa madam la inn kite, li gagn problem ledo, li pa ti kapav kontign sarye mwa dan so lebra partou kot li ale. Donk mo pe rod enn gran dimoun bien bati, ki li kapav petet 2 met, 3 met 15, ki kapav pran mwa dan so lebra, bers mwa tou le swar, fer mwa santi mwa existe. E biensir, tou sa nou pou ekrir li dan enn kontra. Kontakte mwa. Bye.